Alai, acara au na bos jago ke? Bau da undang kaina nahu ka mane? Tiwara ne'e nono re, tiwara na, oh iyo. Mbei ja sabua re. E, cou si nggomi re ma raho nono? Ti bade mu mada? Mada ke korban mbere, fiki pu. Cara sabua re. Maka cei ku rompa mada ke de ca'u mu mbei. Ais, de caru pala ma ndake ke. E Hama, au rawim ta ake? Be ku mamu? Orie, ma mada wunga urun mbere, mada mai ku ta ake ke ra liwak mbere ma na'e, fiki ja ba ita ni. Ando ma tau ruku loko mada doho hina ba mbere. Mbei ja kanaha jago re ni, ai jan mbei mbere nca. Sangka nahu bir. Na nuntu wali ku bir labo wunga uru susa ka ma na'e. Semoga anaknya jadi anak yang soleh, lenga. Terima kasih, lenga e. Ai, de caru oi nono ake. Oi, bos jago. Bune haba ma? Iha e. Bau si iha kaina? Iha ni, bos. Uma mada wa'ur ndadi kolam renang, bos e. Ampo de katufe na ura, bos e, na wa'ur mai mbere, watip tari'i na ura re. Bae pa mimi na rasa mada ka. Gara-gara ita re, gara-gara ita ma hengga lahan jago re. Ntuken take ngupan tor wara ita, bos e, ti badem di iha kai mada dohom ore, tiopa acara ma caru-caru ke. Nahu, Hama e, lain acara kadihi adeku, acara suna anak nahu ke. Ti badeku mada, bos e. Bos e, sengsara mada hina ba mbere, ti rakaku di dunia akhirat agi kai ba mada.